'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, i tātou haka 'ou ko piri 'ā 'aŋarinā a roto i te vaha o te Tahu-tahu, mo mahia atu i te vānaŋa, i te 'a'amu i rava'a mai nei, mai roto i te mana'u, mai roto i te hōhonu, mai roto i te haha o te matu'a, o te tupuna, o te feia pa'ari i piri mai ai a roto i te roa o te ora ra'a o te taŋata pa he rapa nui 'i ruŋa i te motu nei. Vānaŋa nei ka kī atu ena, he tu'u ki te roa era e kī era pē nei ē: he heva 'e he hove. Vānaŋa he heva, ko te me'e era e kī era pē nei ē: hare era i ai, hā'aura'a, hare era i ai, ko heva 'ā. Te hā'aura'a o te me'e era, ko mate 'ā te taŋata o te hare era, ko heva tahi 'ā te hua'ai. 'E mo ma'u ō'oku i te vānaŋa era ki te 'arero rava mo hā'aura'a atu, te hā'aura'a o te me'e era, he duelo 'o he luto e kī ena a roto i te vānaŋa hiva. 'E i te vānaŋa he hove, mate 'ā ta'a vi'e, mate 'ā ta'a kenu, ko hove 'ā koe. Hove 'ā ta'a vi'e, 'o ko hove 'ā tu'u taina, 'o ko hove 'ā ta'a poki, mate 'ā te kenu, 'o ko mate 'ā te vi'e. Hoki te vānaŋa era he heva, 'i mu'a 'ā te mātāmu'a e heva era, he kimi te kio'e mo tau reva-reva 'i roto i te haha, 'e mo haka take'a ki te mata ta'ato'a o te Rapa Nui ta'ato'a era e noho era 'o mata nei, 'o ure nei, 'o paeŋa nei, 'i Rapa Nui entero, mo haka take'a pē nei ē: ko mamae 'ā a ia, hai kio'e era 'i te ŋutu, haka take'a pē nei ē: ko heva 'ā. Te 'a'amu era o Kāiŋa, tiaŋi era i a Mā'aŋa Rake-rake mo to'o mai he haka te'e te kōkoma mo hāŋai i a Makita rāua ko Roke 'Aua, ka ta'e kai era tū ŋā ha'amā kore era, porque e kori 'ā 'i ruŋa i te poki a me'e, a Kāiŋa, ka reo-reo era: me'e ta'e kai kōkoma moa a mātou, me'e kai kōkoma taŋata. He oho te tamari'i pa'i, he vānaŋa ki a Kāiŋa, he kī pē nei ē: tū nu'u era, 'ina he kai te kōkoma moa, me'e kai kōkoma taŋata. Ia, he oho mai pa'i a Kāiŋa, he kimi i a Mā'aŋa Rake-rake, he to'o mai he tiaŋi, haka te'e te kōkoma, ma'u he tunu mo tū ŋā io era e rua. I tu'u era tū poki ma'u kai era, he kī: nā te kōrua kai, ko aŋa 'ā e tō'oku matu'a nā, kōkoma taŋata mo kai o kōrua. Pē rā ka veveri ararua, 'e he kori pa'i rā me'e, he e'a he tētere a tu'a o te hare, he huata, he pī-piko, he tere. Tū poki era ma'u rō 'ai rā poko-poko, 'ui pa'i e Kāiŋa pē nei ē: kai kai 'ō tū kōkoma era e poki era ē? 'Ina, ko tētere 'ā e te matu'a. He aŋi-aŋi 'i rā hora a Kāiŋa pē nei ē: he kori tū me'e era. He taŋi pa'i a Kāiŋa i to'o mai ai i tā'ana Mā'aŋa Rake-rake i tiaŋi ai mo hāŋai o tū nu'u era pa'i hai tū kōkoma era. He heva pa'i 'i rā hora, he ŋaro'a pa'i e Kāiŋa pē nei ē: ko heva 'ā a ia. He kimi te kio'e mai raro i te 'āua, 'e he ŋau, to'o mai he tiaŋi, he ŋau tau reva-reva 'i roto i te haha. He ha'ere mata 'iti, ure 'iti, paeŋa 'iti o te kāiŋa ta'ato'a entero, haka take'a ki te mata o te taŋata pē nei ē: e heva 'ā. E kimi 'ā i tū ŋā ha'amā kore era e rua, kori era 'i rā, 'o kori paŋaha'a era mo to'o mai mo tiŋa'i, 'e mo hoki o tō'ona kami. Kio'e era ka 'amo era ki te marere 'i roto i te haha. I marere era, kimi haka 'ou te rua kio'e mo mono. Hora aha te kio'e era e pako'o era mai roto i te haha, ki rava'a rā kope i rā nu'u, ki haka te'e, ki va'ai ki raro i te 'umu, 'e mo 'ōtohe o tū poki tiaŋi era. 'O ira, vānaŋa nei i hāpī mai ai e te tupuna, he 'a'amu tahito o te tātou cultura, o te tātou ha'atere tupuna, o te tātou 'a'amu, o te tātou mana'u pa he rapa nui. Ana ai te vānaŋa nei 'i roto i a kōrua, ana ai te 'a'amu 'i roto i a kōrua, e tuha'a, e mahia. I a au mo ŋaro te rapa nui pa'ari, he mamae tō'oku 'īnaŋa 'i te me'e era pē nei ē: kai tuha'a hia mai te 'ite i ma'u i turu rō era ki raro i te menema. 'Ina a au e ko haŋa mo tu'u ki rā roa, me'e nei he cultura o tātou ta'ato'a pa he rapa nui. 'Ina a au e ko faufa'a i te me'e nei, faufa'a hope'a o te nui-nui, hope'a o te nui-nui mō'oku, 'e o te faufa'a era pē nei ē: he mahia atu mo te tātou 'ite o te tātou ŋā poki, o tātou mau 'ā pa he pa'ari. Māuru-uru o te māta'i-ta'i mai e te hua'ai ē. Nā e piri haka 'ou rō tātou hai tētahi ta'u, hai tētahi huru o te vānaŋa 'e o te 'a'amu. 'Iorana.